लसो फ्याफुल्ला, जय मसीह लाला। तिनीला चु य्‍हाङला International Tamang Speaking Christian Fellowship ला य्‍हाङला स्टुडियोरी य्‍हाङला यगरगी डोन्‍बो दोगबरला य्‍हाङला जति पनि तामाङ ग्‍योइरी क्रिस्चियन प्रोग्राम गथे हाला य्‍हाङला चुग्‍यामसे निमुला। तिनी ह्राङदा स्वागत लला। ह्राङदा ङाइ सेब जक्‍का नम्बी सेमला। ह्राङला छन् वास्तवरी नारी द विजय लामा। विजय लामा। लो, ह्राङदा स्वागत मुला। अनि विशेष लसी तिनी ह्राङदा ङाइ चुरी य्‍हाङ एकदम रूप तम्‍याङ्जी। प्रभुदा ल्‍हानान धन्यवाद तगै। धन्यवाद। विशेष ले ह्राङदा ङाइ तिगै ताम ङ्‌योइगे म्‍हन्‍जी। ह्राङ, हजुर। प्रभु येशू ख्रीष्‍टसे खाइमा विश्‍वास लस्‍युजी? थेभन्‍दा खाइल ह्राङ मुबा, तिग मुबा ह्राङसे तुनबारी सुङस्‍युगले। ए, ङाइ ङ्‌योइ म्‍हन्‍जी के। लसो, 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 जय मसीह। ङा खाना मु बिसम ङाच्छा ङा बिरामी तबा, हैन? हजुर। जे आइरक थुङ्बा, चुरोट, स्याप्चे स्याप्चे जम गाँजा जुन जे भयो थेनोन आख्लाबा के। गाँजा सोल्जी। थुङ्जी रोगला संगतरी, हैन? हजुर, हजुर। जम्मन ओता जी, तसिदा सी ङा ब्रार मारे रिल्जी। ब्रार रिल्जी। परमेश्वर ओसी बजब लाजी। सोमरेम ब्लिरेम रिल्जी, ओदे लसै पनि लास्ट हैन, ङाइ तिले बिसम, न्हिरेम रिल्जी। सोमरेम पालिम ङा सिल लालन बिस्बा मुबा हैन। आमामा। सोमरेम रिल्जी। रिल्जी, तर थे ओदेला ता सिम परमेश्वर बजब। येशू ख्रीष्‍ट ङा बजब ला जिन्जी, हैन? बजब ला सित हुन्जी। थे अनि ङा त एकदम वजम मला, तबे थे दोना सुतै पनि ङाइ तिले बिसा परमेश्‍वर चाहिँ ङा त बजब लाजी, तर ङा चु वजरी ओत्ताला बिदाइ सा ङा परमेश्‍वर चाहिँ ङा त डोरबला बिदाइ सा ङाइ सोचब आता मुबा कि। आता मुबा। दाते लिच्‍छा खदाइ जा जा, जम्‍मासेन जा जा, दारेम जा चुल्ला ङाला आयु, ङाला आयुला डेढ थान जिन्‍मुबा के। दारेम सिला। दारेम चु एक बढी सोजी भिसम 1 वर्ष। थे भन्दा बढी तइ भिसम 1.5 वर्षला। 1.5 वर्षला आयु त ङा त अरू मन वजा नाम्‍साल परिवार गासे, नाम्‍साल जन राङला आफन्त गासे। आफन्त गासे। जम्मासेन ओदे डेढ थान जिन्‍मुबा। लस। दादे ङा येशू ख्रीष्‍ट जन ङा त वजा लाजी के, चु वजा तिलेर मंगै ङन्‍ना मंगला चर्च, नाम्‍साला। न्यू भिजन, वजा मण्डली चर्च, वजग्यामसे जा, थे ग्यामसे ङाइ वजा स्याप्जी के। ए, ए, बिमेन्‍से ह्राङसे प्रभु येशूदा स्‍याप्‍बा स्‍याप। 7 महिना तजी। 4 महिना आम तजी। 4 महिना। कति भिसम, चु वजल अन्दाज 81 चैतल 30 गरी। ए, ए, हजुर, हजुर, हजुर। जम्‍गुनुन जा एकैचोटि ङाला ओता जी। ग्रहण, बप्तिस्मा, जम्‍मन। आमा। ओदे तजी तसै पनि ङाइ सुर्ती चमुबा, सुर्ती इनोन ङाला थेग्यामसे ओजा लाजी। हैन? ङाइ दबेनोन नंगरदाङसे इनोन चाइ थुङ्गे मान्टी मुला हैन? चाइ थुङ्गे मान्टी आइरागे थुङ्जी। दबेनोन थेनोन दुई थुङ्गे मान हो, चाइ मान्ने हो हैन? आज दालिन थे ब्याजिन भिसे दबेनोन पसल ग्याम किन्जी दाइ चाजी हैन? ङाइ थेनोन लासिनोन 1 हप्ता एकैचोटि ख्‍लाखा मिदासी ओजा लाजी। थे यान्दी दोसी ङा चाजी नि शनिबार चाजी निमरन जाजा यो हैन थुङ्गे मान हो, आथुङ्जी। दिनेरिन दोसी खापिले गिला नङ इनोन थुङ्गे मान हो। थे आथुङ्जी। जम्‍गुन ह्रान्‍दी एकैचोटि जजा जम्‍मान ख्‍लाजी। जम्‍मान ख्‍लाजी। ए, ङाइ ह्राङदा अर्को ताम गिक ङ्‌योइला। लसो। दे ह्राङदा सुसमाचार सुनाउ लबगदे, ईश्‍वरी विश्‍वास लबगदेसे चु आइरक थुङ्नोन आथुङ्‍गो, चुरोट थुङ्बारी नादे भिसी थेन गासे ह्राङदा पाङ्जी कि ह्राङला विचारसे ख्‍लाजी? आइ, थे जजाले भिसम ख्‍लागो जा सुङ्मुबा हैन। ख्‍लागो भिसम ङाइ थुसी बेले जजा एकैचोटि जा ङाइ ख्‍लाबर जा आखम भिसम अगाडि थे कसी जजा, य्‍हाङला ओज कसी। पास्टर कबु कसी। थे जजा ङातले बिस्मा, येसे ख्‍लाबर खामला, येसे ख्‍लाला है। ये च्यासिम ट्यु, येसे ख्‍लाला बिस्मा मुबा। र दते जम्मासेन था दा जिन के। हैन? नाम्‍साला, दरम ङाला आबा आमा ज्‍योज्‍यो आले गसे, थे गसे जम्मासेन जा आशाङ आङिनी गसे, अच्छा। जम्मासेन जा त, ये सिला मान मुबा, ये सिजी मुबा, हैन? दते ये सोजी, आमा, आमा। ये सोजी, हैन? ये त ज्‍यबा तजी। बिदासी जम्मासेन जा त ङात हुजुला मुला। ए, हैन? हजुर, हजुर। ये येशू ख्रीष्‍ट निदासी ये त ज्‍यबा तजी, ओह्रङ् भिदासी सुङ्मुला जम्‍मासेन। दान्‍दे। ए, अनि ह्राङसे दोला सुङ्जी, य्‍हाङला नाम्‍सा सुङ्जी नि। हजुर। य्‍हाङला खास नाम्‍सा चा हापक लाइदो? यो काभ्रे, ओजा। रोशी काभ्रे। गाउँपालिका वार्ड नम्बर 6, ए, ए, लेकपानी। हजुर, हजुर, हजुर। ओहो। अनि दान्‍दे य्‍हाङला नाम्‍साला समाजसे ज्‍योज्‍यालेगदेसे जस्तो, य्‍हाङला ज्‍योज्‍यालेगदेसे तिग सुङ्बान भिमेन्‍दे, एकदम ज्‍यबा थियो, ज्‍यबा मुला। निरन्तर सिएको पाङ्‌मल कि, ए, फान्‍जीका ङाच्‍छा, तैमाले ङाच्‍छा ख्‍लासै जजा तला भिमल कि? ङाच्‍छा, ङाच्‍छा जजा पाङ्‌मुबा कुनै थे आगो ना, कुनै ओजा आता ना। तातेनो पाङ्‌मुला, कति दोनो मुया, मलाई चुसी एसे आइरक ख्‍लाबा, जे आइरक ख्‍लाबा, बिस्‍बा मुला। तर ङाइ ताते जजा एकदम त्याग कि ङाला त्यो ओजा मुला। परमेश्वर मुला, त येशू ख्रीष्‍टल ओजा मुला, ङा जा ताते डर मुला। डर मुला। थिजी, दातेनोन तिला भिसम, ङाइ जागी म्हिदाएनोन आज्यबा शब्द यताउता ओजा लाइलाबे ठ्याक्क चु सुङग्यामसे हैन, चु ओजग्यामसे वा ताइलाब साटिन। धन्य, प्रभु, धन्य। प्रभु येशूसे जाजा, ए थेता माङ्रा आता भिदासी जसक्क ङादा ओज खालगे। ओ हालेलुया। अनि ह्राङसे जस्तो अब 21 साल चैतला 30 गते प्रभुदा स्याप्जी। हजुर। थे धुइरी जा ह्राङदा सुसमाचार सुनाउ लबा, हैन? चुह्रङ् लतोला भिजा खाले ह्राङदा सुङ्जी? थे बेल्ली ङाइ ग्याम रिगेन थे ओजा लसी दासी ओदला बेल्ली सुसमाचारला बेल्ली, आमोस आल्देन जाम थे ओदला बेल्ली रूप तबै साटिन ङाइ ङाच्छा ग्रहण का चाम लामो भोइ। प्रार्थना थिका जाजा, हैन। जमला अवस्थारीनोन ङा थे बेल्ली युङ दे बगेन मुबगे। युङ दे बगेन लामा लामागेन मु बेल्ली बिरामी राङबन मुबगे ङा। थे बेल्लीनोन तिला बिसम ङा त बिरामी ताबा बेल्ली ङाइ यसो शंका लामा जाजा माङ बेल्ली मङ हैन। थेसी ओदला बगेन मुबा, थेसी तमान मु जाजा, ङा चाहिँ ङा त प्रार्थना लाब बेल्ली। ठीक दा मुबा। थे बेल्ली जा आमोस आल्देन छ्याम, ङाइ सिधन जाम आमोस आल्दा पाङ्जी के। थे यान जाजा, ङा त प्रार्थना लबर ताल कि आता आले। भिसी ङ्‌योइजी। ङ्‌योइजी के ङाइ। ए, गाडीम ताला सुङ्जी। ताला भिसी, अनि लोङ आता लसी बाउला अन्जम बिस्मा जी के। ए, जाम्बा लजी। थे ग्याम रिन जाजा प्रार्थना लसी, अनि नङारे दोगावै ज्योज्यो। चुनाव कार्यक्रम मुला भिजी। प्रोग्राम मुला, कार्यक्रम मुला रुसम। अनि लोबी दासी अन्जम ङा जाजा नङार दासी ट्यामरीन जा। अनि मङ नामसालान चर्च नाम, फेर। नामसालान चर्च। न्यू भिजन ओजारी। मण्डली। थेरी दोजी। दोदासी कार्यक्रम गरी वल्लाजी दरम। थे दोना ङादा दबेन येशू प्रभुसे ङादा वजा आलाजी मुबो है दबे। हैन? थे बेनले दबेनन अरु गत्ता दबे चुरी वजा बप्तिस्मा लबारी जाजा वजा खाल मुलोम भिसी वजा लतासी। बप्तिस्मा किन्बा म्हि खालै मुला भिसी ङ्‌योइजी। ङ्‌योइजी। ङ्‌योइब साटी। थे बेले जाजा या उठब लौ स्पा जे, हैन? उठब लौ स्पा साटी। ङाम झन् या उठब लबारीन वजन जा आरेबा के। सेमनोन आरेबा? सेमनोन आरेबा। अरू कसी उठब लबारी भिदाइ जा रेडी तबगा जाजा। बप्तिस्मा किनबारी गजा आता नि, हैन? थे बेले जा बप्तिस्मा ला ङा तिलाइनोन आलन टिम मी। लास्टरी खदाइ जा क्लियर ताजी बिसम। थे बेले परमेश्वरला येशूला आत्मा जाजा ङाला वजर वाङजी के। पवित्र आत्मा। पवित्र आत्मा वाङ साटी थे बेले जा ङा तिले जा बिसम। खाला वजा आता साटी ङा बिस्मा जी के। ङा बिस्मा साटी ङाला दबेन खालैनोन आफन्त ङाला ज्योज्यो आलेगासे, हैन, अब आमसे, आहिन। अनि थ्या तिलैनोन बिल कि बिसी पाङजी के। तिलैनोन ओजा अवरोध गते खडा लल कि। आमोस तामाङ ओदे अर्को जुन नेदारान रोगासी ह्राङदा जबरजल्ला बाइन ङ्‌योइजी। ङ्‌योइजी के। त्यहाँ देम थेराङ मुसम चुराङ आता होइ। बप्तिस्मा ङान जबरजस्ती ओज बिसी ङ्‌योइजी के। ङ्‌योइ साटी थे खालचेन तिलाइन, ङालान तोसासे, ङालान खुसी, सेमसे भिजी। ङालान खुसीसे। ओ, हालेलुया। थेराङ बिसी वल्लाजी, मेन आइन। थेराङ बिसी वल्लाजी, लाब साटी लो ङा वज रेडी मुला, ङाला वजर मुला है। जाकी ङाइ थे बेले वज लाब साटी, दाबेन नङार स्योरी जा लबर आता, जिनी फेरि तासी। दाते म्यास ताइ जिन्जी ङा खाङ लजा बिउ यागारी वज लाब सेम मुबा जारी। ङाला। अर्गुन डर आहिन, खाङ लबी जा खाङ लबी यागार डर जा मुबा हैन। थेराङ ने, थे आहाङ ङा चाहिँ क्वान पिना रोसमा। ल क्वान गादेन थुबार ल पिन मुबा हैन। ङा क्वान सन स्युजी थे जा हैन। स्युजी दाबेन ङा थेरी वजरी वज बप्तिस्मा लबारी थे ङा क्युइरी वाङजी। वाङबा बेल्ले दाबेन ङा त तिला दाबिस। ङा ठ्याक्क होला साटी। थे ङा त क्युइ नारे ङा त जाजा खाङबरा आछोर्नी के। हालेलुया। खाङबा राङबा छोर्जी। ठ्याक्क क्युइ नाङरी वाङ बिसम ङा त तिला अब सोस वजा ताजी बिसम। ओहो। ङा त थे बेल जाजा क्युइ नाङरी होला बेल जा। हाला हाला तिला ओजा र खबा राङबा छोर्जी के। तिले शक्ति, हैन? तिले ओजा जा खबा राङ जा छोर्जी, हैन? खबा राङ छोर्जी, छोर्दाइ जाजा। खालजेनु यागर कि आवाज जाजा पिन गाजी ङा त। आवाज। तर आवाज जाजा ङा खाना महसुस लाइज। खाइ खाइ सु चुजा बिदाइ जा प्रश्न जा आता बगे। जे होस् ह्राङला नब्याङरी थेराङबा सान्जी बेले। थेह्रङ् जा तगाजी। ताजी लिच्छा थे ओजला दासी ङा ओहो बाहिर ओता मालने छलाङ खलाङ खलाङ रांदा जिम किना थे जाजा खात्ता बेलो हैन। खलाङ खलाङ रांदा ताजी। ताजी आम थे आन्दे बाहिर थोन्जी थे आन्दे दाबेन ओजलाजी। दादे ह्राङ सदन चर्चरी फेप्बान मुला। सदन चर्चरी झेला। मङ नामसाल चर्चरीन झेला। नामसाल चर्चरीन। अनि दादे ह्राङदा खाइह्राङ्बा महसुस मुला, दादे ङाच्छाला जीवनदेन दादेला जीवन तिग फरक स्याप्जी ह्राङसे? ङाइ ङाच्छा ङा खाइह्राङ मुबा दा चुदेब समाज ताला भिदाइ जा ङाला सेमरिन जा आमान मुबा। अर्को गासेम जान तिले भिसे ङाच्छा ग्यो अर्को रोगासे, आमनिसे आपनिसे, आम अग्निगासे अशानिगासे जम्मासे ये चुदेब ताला आमान मुबा, चुदेब ताजी। ये ल ये बजला जी, ये सिजिन म्हि सोजी। सोजी। हैन? एकदम ज्याबा मुला विश्वास जम्मासे। एकदम खुसी त तिनी खुसी मुला। ह्राङदेन स्याप्सी, हैन? हजुर। दादे ह्राङ चुदोना फेप्का स्युजी। हजुर। परमेश्वरसे चु मौका दोन्जी। हजुर। अनि प्रभुला वचनरी य्हाङसे बाइबलरी च्याजी भिसम चुह्रङ् लसी भ्रि मुला, खालै म्हि ख्रीष्टरी मुली भिसम थे छार सृष्टि हिन। पुरानो ताम म्हासी निजी, छार ताम सुरुवात तजी मुला। चु वचन ह्राङला जीवनरी लागु तजी। हजुर। एकदम ङन्दैनोन ल्हानान ल्हानान ताङ्गु मुला। ह्राङसे सुङ्जी, ङन्दा खालैसे जबरजस्त, ह्राङला इच्छासे भिजी नि। इच्छासे। हैन? इच्छा भी मतलब तिले सम परमेश्वरसे चुनाव लबा भिस्बा मुला, होइन? धम्म बेले, धम्म बेले थे म्हिएनोन असल तोजी। हो, बस, होइन? असल म्हिदा चाहिँ केन परमेश्वरसे रुचब तला भिसम थे आइन बा। हालेलुया। सेम थे अझ पापी, होइन? खालि जन पैसा सोला, थेला काङ छेङ्बा, के विवाह, होइन? थेरा म्हिगदे चाहिँ परमेश्वरसे रुचब आद वइ। ह्राङसे थे अनुभव तजी। ओ, हालेलुया। अनि ह्राङदा कहीँ ताम्गी केङ्की मान्छे। हजुर। ल्हानान म्हिसे पाङ्मुला, होइन? ख्रीष्टियान दोःबा म्हिदा येशू धर्म किन्बा हेन्से भाइ, पैसा खाला, थेनम डलर खाला भिमुला। हजुर। ह्राङ 4 महिना तै दादे येशू विश्वास लबा। हजुर। खालै ह्राङदा थेह्रङ्बा लोभगादे, पैसा दोन्जी? ङादा म्हिसे पाङ्मुला, थे म्हिगदेला लागिरी जा, ङादा जा तिलकिन ओजा आइन। परमेश्वरसे तिल्या पिन्ना, डलर आइन। च्यागोदम। छार जुनी। छार जुनी। ओ। छार ओजा पिन्ना। तर थेसे तिल्या भिसम ओजा पिन्ना, ज्ञान, बुद्धि, ओजगादे, थिगादे, विवेक पिन्ना। पिन्ना। थे यान्दे अर्को तिलाइनो नजर आला। जब य्हाङला सेमरी, होइन, परमेश्वर वचन वाला। हजुर। जब य्हाङला आत्मा सन्तुष्ट तला, जम्मान से तला। होइन? प्रभुला वचन दे गुणसम चुएनोन मुला। परमप्रभुला से कुल बदाम ज्ञान मन ज्ञानदेन बुद्धिला सुरुवात हिन। सुरुवात, होइन? हजुर। जब म्हिला ज्ञानदेन बुद्धिला सुरुवात तला, पनि परमप्रभुला वचनरी, बाइबल सेरी चु एबङ मुला कि, हजुर। म्हिला दाहिने छ्यारी जा धन सम्पत्ति, देब्रे छ्यारी जा ह्रेङ्बा आयु धन भिमुला। हजुर। थेतबा ङाइ ह्राङदा सुङ्बा कि, ङाच्छा ङाच्छा ङाइ नन विश्वास ला बेल जम्मै थेनो पाङ्बा कि। हजुर। होइन? प्रभु येशूरी धर्म तेर्मागदे येशूरी निमेन्से पैसा याङ्बा, डलर याङ्बा भिमुला। थे जैसे ह्राङदैन न खालैसे ह्राङलै कि भिसा ङाइ आइ। भिना। पाङ्बा हिन्दा। ह्राङ एकदम भजन जा क्लियर सुङ्जी, एकदम खुसी येशूरी तरिका। जा ब्राह्मण हन्दे येशूला गाता भिबा कुरो जा खाल्से पाङ्जी भिसम चु तामगदे जा सत्सङला गासे पाङ्जी कि, हैन? सत्सङसे पाङ्मल मुल्ती सत्सङला गाता ङाइ पाङ्बा गेन मुला कि, ल्या भिसम खास लदासी धर्म भिबा जा यागार कि ओजन हिन्ना, म्हि जा सेमसे लबा ताम हिन्ना। सेमसे लबा ताम जा गिनोन हिन्ना भिसम खास लदासी परमेश्वर भिबन जा येशू ख्रीष्टनोन हिन्ना। आमेन, आमेन। हालेलुया। हैन? ह्राङसे ल्हानान गोजिम। थेन जा मिनुन थेन किन्दा जा थे हिन्दम येशू ख्रीष्ट, येशूरी वाङ गाता जा डलर खाला भिबा, हरेक दल थेका जा अनैतिक तामगदे होइ थेन्ना। थेन जा थे पाङ्बारी आदमन तामगादे थे। खास छ येशू ख्रीष्टरी दादे गै ह्राङदा भर्खर ह्राङ, हजुर, 4 महिना रनिङ दि तबान मुला। हजुर। एकदम खुसी तजी। अनि विशेष लसी जम्मासे, अरे, परमेश्वर त तेन्ना, विश्वास लला। हजुर। तर सही तरिकासे तेन्बा कि आदेन्बे ताम जे ना। ह्राङला व्यक्तिगतसे प्रभुदा सेदोब ताम मुला। हजुर। हैन? ह्राङदा ङाइ जागी पाङ्गे मन्जी। विशेष लसी प्रभु येशूला मिन जम्मासे किन्ना, किन्ना। तर वास्तवरी येशूला सेम धोइब्राप म्हि चा कम तला। कम तला। तर य्हाङसे गोदोल ताम चा ते गिन भिसम, येशूरी विश्वास लबा जा यहाँ धर्म किन्बा आहिन। आहिन। य्हाङसे येशूरी शान्ति, मुक्ति, आनन्द, य्हाङला जीवन परिवर्तन हिन्ना कि। कादे भिजे यहाँ ह्राङला धर्म चाहिँ धर्म पोजी, धर्म परिवर्तन लजी भिमुला। तर येशूरी फेप्का भिजा धर्म परिवर्तन लबा आहिन, पोबा आहिन। आहिन। तर ह्राङला जीवन परिवर्तन। जस्तो ह्राङला छान विजय लोप्चन, होइन? ङाच्छा ह्राङ नाम्सारी अब कनम भिसी सेब सेब ह्राङदा, होइन? तन मगाङ ह्राङला नाम्सारी ग्यान। ह्राङ नाम्सारी, होइन? जम्मा नि नाइन कनम भिसी हिन्ना। सेब हिन्ना। हजुर। दारे विजय लोप्चन ङाच्छाला जीवन हाइराङ मुबा, दादेला जीवन हाइराङ मुबा, प्रत्यक्ष म्राङ्जी कि? म्राङ्जी। येशूरी हामी जाचो ह्राङला प्रत्यक्ष जीवन परिवर्तन ताम हिन्ना, खास धर्मला ताम आहिन। आहिन। ङाइ युङबाला गे लासी टिना टिना जा जा, ङाला चु यानोन मले। चुराङ लदासी ङाइ पाङ भने शक्ति, मलाई शक्ति दिनुस् परमेश्वर येशू भिदासी ङाइ युङबा छेप्पा बेलारी। युङबा फिल माबर चाहिँ नाचोन म थे युङबा भोक लाई जामा जगरा निन्ति जिम्गे। ङाइ ओहो, परमेश्वरसे ङादाम ओजा शक्ति पिन्बान नि मोइ। ङाइ चु ओजा लबटिम होइन। थे सो तदासी झन् हौसला बढब दाजी होइन। विश्वास बढब दाजी। विश्वास बढब दाजी। गाल चे जा चुराङ लदासी एन सिटी मा ये, ये जाई बढी पिन्जी ओजा लाजी बिदासी लाना फुरफुर तबारी याद होइ तब। आइ पिन्जी फुरफुर तजी हैन, ब्रदर। एकदम हौसला साथ चुराङ लदासी जा जा ङाइ जा ओला बेलेम तोरसे युङ मुबा। थे गाल ओजा प्लुत निदासिम। चुराङ लसी ओजा गाल चे जा जा चु वताजी तोरसे युङबाला ठेस। चु या ङाम किरिपन बाय तल युवा। ल ब्याम। जा मेले ठ्याक्क चु या वल्ला सी। ङाइ वल्ला के। प्रभु हे तान। हे परमेश्वर येशू प्रभु, चु दुखै, चु घाउ तबा ङादा आइन। प्रभु येशू द है। चुराङला मी जा फ्वाक्क ठङमा येशू जाम बन मराल दोङ या गरिन। ओहो। परमेश्वर येशू प्रभुसे चु मान गा ङादा फोर्गो भिमुना। भिदासी चुराङ लदासी नाइसी चु युजी। का आखानी है। का आखानी। थे याने ठ्याक्कन। कानो नगाजी ङाइम थी तलिबा। थिबे यारे क्युबे यारे। ओ, थेराङ ताजी, दा पे दिमरी खाजी, नगा दा। दा पे ङात लेब इस्पाजी बिसम। दिमरी खादासी, हस्पिटल जी बरोन मान मुला। मलम, थे ओजा ये, झोल मलम जो, सफा लाबा, थे फोर भाई। थे ओजा लदासी, फोर की बिदासी, ङाइ थे बिर्को ओजा लाबा साटिन जजा। कानो नाखा ओजा, थेरी ता का खाजी के। ए, थे फोरम जाजान? फोर मजा आइन, फोर के लामान जा। ए। का खमला मुल जाजा ङाइट लेबसम। चु ङाला चु ओजारी जाजा नोङमा का डिमगे। नोङमा का डिम चु नोङमा का भ्याङमा लागिरी जाजा जा। परमेश्वर येशू प्रभु जाजा चु ङाला का भ्याङ मुङमा डिमगे। हो, थे सो तदासी ङाइ थे का जा भ्याङजि गे। भ्याङसी दाबेनोन मान जन फोरजी। मलम फोरजी। फोरदासी ङा दाबेनोन थे ओजा लदा येशू ओजाला प्रभुलन जाजा ओजा लदासी ध्यान लसी ङा मेरो मामजी नगर दा फे छोरमा। थे नोङमा का गा चमा चुदो वंजा दुगा जिम ङाला क्वान स्वान ङाला अर्को तिलै नु नाता बा। जम्मा ठिक रे। ठीक ताजी? है, ह्राङला अर्को अन्तिमरी ह्राङला चु इन्टरभ्यू अथवा तुनबा य्हाङला ताम, बातचित लबा ताम गरी अर्को इसे सन्मान लब्दै अर्को सन्मान ज्योज्यो आले नाना आङागदेदा अथवा य्हाङला आखे ममगदेदा ह्राङला सुङदोबा तिगै ताम मुसम सुङस्यु गरे। आइन। तिग बिल ह्राङसे। तिला चुरामा गे धरम जाजा ङाइ जाजा तान्दिल। बिबर जाजा तिला जा ओदला बिसम आइनम। लास्टरी ह्राङ नोङ सिब्रापा छार लोइ छार ओजन जजा पिन्बान जजा चुक येशू ख्रीष्टसेनिम प्रभु आमेन, प्रभुसेन आमेन, लाबडीम आइनम। हालेलुया। ङाइ जजा गोबा ङादान त ताबा ताम होइ। तर ङा चुदेब सम्म जा दोला चिन परिचित भनेको य्हाङला जम्मान सेबा सेबा गाला जम्मालान जजा वचन ओजगाती जम्मान ङ्यान्बान म्याङ्जी। आमेन। थेनोन खुसी हैन। तर जम्मानोन ओजगाता जजा अर्गुदा भन्दा पनि अर्गुदा विश्वास जजा परमेश्वर येशू ख्रीष्टन लौ भिबा जजा ङाइ ज्योज्यो आलेगदे आइनम। हजुर। आसे आइनीगदा जम्मादान जजा चुराङ चुराङ ताबडीम आइनम। नयाँ जीवन ओजा ताबडीम सुरुवात लबारी जजा येशू ख्रीष्टन विश्वास लौ भिदासी जजा ओजा लबागिन मुला कि। धन्यवाद ह्राङदा हजुर, य्हाङला चु, तिनीला य्हाङ राप्रुप तबा य्हाङला चु हजुर। तामफुल लबा गिसे अर्गुदा बातचित लबा तिनी ङाइ ह्राङदा चुरी चु ताम सुङपुङबाला उद्देश्य जा तिग हिन बिसम ह्राङला जीवननी परमेश्वर पिन्बा सुख शान्ति चु छोटो तुनबा गवाहीसे अर्गुला जीवननीनोन, सुख शान्ति स्याप्सम। स्याप्सम। अझ जुन जे स्याप्जी थेदा फाइदा। फाइदा, थेदा याङ्जी। य्हाङदा तिगै आइन, थेदा आइन। याङ्ला, हैन? ताला दारेम य्हाङला तिनीला दुई जिन गेला बन मुला, तिनी ह्राङनी, ह्राङ चुक लारी फेप्खा स्युजी, य्हाङला इन्टरनेसनल तामाङ क्रिस्चियन फेलोसिपला स्टुडेन्ट मला, विशेष य्हाङला विजय लोप्चन, सैनिसी, कन। सैनिसी ङाला कोन, साँच्चिन थार्बा पिन्बा प्रभु येशू ख्रीष्ट भिसी विश्वास लसी जीवन परिवर्तन तजी। ताला य्हाङला तिनीला दुई जिन्जी, एकदम राता ल्हानान ल्हानान धन्यवाद। स्वागत मुला, एकदम सेमहेन्सेन ङाइ ह्राङदा धन्यवाद फुल्ला। ह्राङला गवाही तुनबारी धुन्स्युजी, ह्राङला चु जीवन गवाहीसे अर्गुला जीवननीनोन परिवर्तन हागला भिबा य्हाङदा आशा मुला। ताला य्हाङला तिनीला चु गेदाङरी फेप्खबा लागिरी य्हाङला विजय लामा कोन्दा सेमहेन्सेन ल्हानान ल्हानान धन्यवाद पिन्बान। तारेम ह्राङनीसे साँच्चिन येशूरी चा जीवन मुला, मुक्ति मुला, उद्धार मुला भिबा ताम। है, येशू ख्रीष्टदा विश्वास लबा चा धर्म तेन्बा, धर्म पोबा, आतोःबा तामगदे चेकेन भ्याङ्बा हिन्ना। ह्राङला जीवनरी जीवन परिवर्तन लबा हिन्ना। थे जा जा अर्गुदा आहिन, ह्राङलान ज्यानना लागिरी ह्राङलान ज्यानना लागिरी हिन्ना, ह्राङला मुक्ति उद्धारला लागिरी हिन्ना। साँच्चिन येशू ख्रीष्टसे जीवन परिवर्तन मुला भिबा ताम चा य्हाङला चुरी विजय लामा कोन्ना जीवनग्यामसे ङाइनोन प्रत्यक्ष था याङ्जी। ताला ह्राङनी भेनदा परमेश्वरसे मोलम दोनस्युगै, तारेम य्हाङ चुग्याम फेला लसो। जय मसीह।